Parai kuma, parai kuma ketai. Ai ku aji kita ketai. Arai jak kita tai. Apa sebut jok teh ho? Yes, teh ho. Tui, tui, kaki dak tui. Mana ka blocking? Rai, rai, dan ke sini apa kucing? Pergi je, boleh. No, no. Nino. Rai. Kayak gitu, Rai. Ini kayak jadi, no. Rai yang ke ini, memila Nino dan demi. Kuat pun ini dan mi, pun ini dan mi kayak jadi dan mi sa. Oke, kami, no. Judulnya ini, judulnya ini.